حکیم صاحب، ویکھیا جے، اینوں کی ہو گیا میرے بھرا نوں؟ صحیح۔ آ درد وی نہیں جاندی پئی یار، ایندا کوئی علاج کرائیے۔ ایتھے یار حکیم دا ناں سنیا اے، تے اوندے کول جا کے علاج کروانے۔ جے اوہنے میرے آ ڈھوئی درد دا علاج کر دتا، فیر تاں دیاں گا اوہنوں پیسے، جے اوہنے نہ کیتا، کوئی اک آنہ نہیں دینا۔ چلیے یار۔ او دوسری تینوں پھکی والی دوائی دتی، او پائی کونی ایندے چ؟ کونی جی۔ او کنے پانی؟ اٹھ تے اللہ دے بندے پا او دوائی توں، مریض تاں آون والا ہونا۔ جلدی کر، جلدی کر۔ او پہلے باہر پتہ کر کون اے۔ چمچا تے اوتھے رکھ تے پہلے پتہ کر کون اے، فیر بنا لویں۔ جس ویلے مریضاں دا ٹائم ہوندا، اس ویلے تینوں دوائیاں چیتے آ جاندیاں۔ ہاں جی بھائی جان، کون او؟ السلام علیکم، حکیم صاحب نوں ملنا اے۔ ہاں جی، آ جاؤ بھائی جان، چلو بیٹھو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ بابو، بابو، بابو۔ او مائی گاڈ۔ تے کی ہویا کی اے؟ ایہہ کم کردے دوران۔ ہیں؟ جی۔ ہاں، ہلے درد؟ ہاں۔ اچھا۔ بس کوئی نہیں، ہنے آرام آ جاندا، ٹینشن نہ لے، توں کم تے جائیں گا دوبارہ۔ کاکا، لیا 2 نمبر چک۔ چلو بس آرام آنا چاہیدا اے۔ آرام آ سی، آ سی۔ ہاں جی۔ تے او لیا، ایہہ وسا پانی دا گلاس لیا۔ لے وی کاکا، ہتھ کر، ہتھ کر، ہتھ کر، جلدی کر، جلدی۔ لے آ اک کیپسول، تے لے ہن درداں چکیاں جان گیاں تیریاں۔ چل بھئی کاکے، اوتھے رکھ ایہناں نوں۔ ہاں بھئی سنا، خیر سلا ہوئی؟ واہ واہ، واہ واہ ہو گیا کم۔ اچھا۔ کنے پیسے بن گئے حکیم صاحب؟ پیسے بس تھوڑے جیہے ہی نیں، 780 کُ روپے بنے نیں۔ 780؟ ہاں جی۔ حکیم صاحب، میں تاں پیسے تے میں گھر ہی بھل آیا۔ تے میں جانا تے میں ہنے تہانوں لے آنا۔ پیسے توں گھر ہی بھل آیا تے دوائی لون مڑ توں کیویں آیا بھئی؟ میں کم کردا پیا، اوتھے درد ہون لگ پئی، میں ایتھے آ گیا۔ اچھا۔ میں ہنے پہنچا دینا آ، ہنے آئے پیسے۔ میں ہنے گیا تے آیا۔ یار، صبح نال پہلا بندہ توں آیا تے صبح نال ہی ادھار کردا پیا یار، کوئی خدا دا خوف کیتا کرو یار۔ حکیم صاحب، ٹینشن کیوں لیندے جے؟ میں ہنے میں بندہ تیرے نال بھیجنا تے اینوں پیسے دے دیویں۔ جا پتر۔ چلو جی۔ حکیم صاحب، بھروسہ وی کوئی چیز ہوندی اے۔ تسی بھروسہ کرو، میں ایں گیا تے ہنے آیا، تہاڈے پیسے آ جان گے، کیوں ٹینشن لیندے جے؟ یار، بھروسے دی کوئی ٹینشن نہیں ہیگی، او کوئی مسئلہ نہیں ہیگا، بندہ تیرے نال گھلدا پیا آں، کیہڑی وڈی گل اے، توں اینوں پیسے پھڑا دیویں۔ حکیم صاحب، تہانوں میں کہہ دتا اے، پیسے میں پہنچا دینا، میں ہنے آیا، بس ایہہ ویکھو، میں آیا۔ صبح صبح یار، کیہڑے بندے متھے لگ جاندے نیں۔ درد ہوئی اے تے آپ آ گئے تے پیسے تے گھر ای بھل گئے نواب دے۔ بس ایویں دا دپا لانا ہوندا اے، ہور ایہناں کی کرنا اے۔ چلو، اگاں توں میں جیہڑا مریض اے، پہلے پیسے لواں گا دوائی دے، بعد وچ اوہنوں دوائی دینی۔ حکیم صاحب، حکیم صاحب، بندہ مر گیا۔ حکیم صاحب، ویکھیا جے، اینوں کی ہو گیا میرے بھرا نوں؟ حکیم صاحب، ویکھیا جے، اینوں کی ہو گیا میرے بھرا نوں؟ اک منٹ، ویہنا، ویہنا، پچھے ہو جا، پچھے ہو جا۔ بھائی جان صحیح ہو جاسی، 15,000 روپیہ فیس لگے گی۔ ایہہ ہنے سیٹ ہو جاسی۔ حکیم صاحب، ہن تاں 15,000 کوئی نہیں، 15,000 ہن کتھوں لیاواں؟ حکیم صاحب، تسی ایندا علاج کرو، میں کوئی بندوبست کرنا، پیسے منگانا میں۔ پہلے پیسے بھائی جان لیاؤ، فیر علاج ہووے گا، نہیں تے لے جاؤ، میرے کول ایندا علاج نہیں ہیگا۔ حکیم صاحب، اینوں کجھ ہو جائے۔ بھائی، ہوون دیو، جو مرضی ہووے، لے جاؤ میرے کول۔ حکیم صاحب، مر گیا جے۔ تسی اینوں دوائی دے دیندے، تہانوں تاں 15,000 میں لیا کے دے دیواں سی، لیکن ایندی جان تاں بچ جاندی۔ تسی پیسیاں دی خاطر میرے بھرا نوں دوائی نہیں دتی۔ ڈاکٹراں تے حکیماں نوں چاہیدا اے کہ پیسے نوں ویلیو نہ دین، انسان نوں ویلیو دین۔ انسان دی جیہڑی جان اے، اوہ پیسے توں زیادہ قیمتی اے۔